बैठत रामहि ऊठत रामहि बोलत रामहि राम रह्यो है। जीमत रामहि पीवत रामहि धीमत रामहि राम गह्यो है। जागत रामहि सोवत रामहि जोवत रामहि राम लह्यो है। देतहु रामहि लेतहु रामहि सुंदर रामहि राम कह्यो है। श्रोत्रहु रामहि नेत्रहु रामहि वक्त्रहु रामहि रामहि गाजै। सीसहु रामहि हाथहु रामहि पावहु रामहि रामहि छाजै। पेटहु रामहि पीठहु रामहि रोमहु रामहि रामहि बाजै। अंतर राम निरंतर रामहि सुंदर रामहि राम विराजै। भूमिहु रामहि आपहु रामहि तेजहु रामहि वायुहु रामै। व्योमहु रामहि चंदहु रामहि सूरहु रामहि सीतहु घामै। आदिहु रामहि अंतहु रामहि मध्यहु रामहि पुरुष रु बामै। आजहु रामहि कालहु रामहि सुंदर रामहि मामहि थामै। देखहु राम अदेखहु रामहि लेखहु राम अलेखहु रामै। एकहु राम अनेकहु रामहि शेषहु राम अशेषहु तामै। मौनहु राम अमौनहु रामहि गौनहु रामहि ठाम कुठामै। बाहिर रामहि भीतर रामहि सुंदर रामहि है जग जामै। दूरहु राम नजीकहु रामहि देसहु राम प्रदेसहु रामै। पूरब रामहि पच्छिम रामहि दक्खिन रामहि उत्तर धामै। आगेहु रामहि पीछेहु रामहि व्यापक रामहि है बन ग्रामै। सुंदर राम दसो दिसि पूरण स्वर्गहु राम पतालहु तामै। आपहु राम उपावत रामहि भंजन राम सँवारन रामै। दृष्टिहु राम अदृष्टिहु रामहि इष्टहु राम करै सब कामै। वर्णहु राम अवर्णहु रामहि रक्त न पीत न श्वेत न श्यामै। सून्यहु राम असून्यहु रामहि सुंदर रामहि नाम अनामै। सुंदर रामहि नाम अनामै। ये थे सुंदरदास विरचित सर्वांग सुंदर ग्रंथ सुंदर विलास के भक्ति ज्ञान मिश्रित को अंग से राम तत्व पर छह मत्तगयंद सवैये। नमः सुंदरदासाय, नमः सुंदराय रामाय नमः।